ڈڈیال شہرا نی تساں کیا بھائی ہے، جدھر جائیے ہر طرف رش ہی ہے۔ دو دیہاڑے جیہڑے کشیدہ حالات رہے نا، اس تو بعد ڈڈیال سٹی وچ بہت ہی زیادہ رش ہے۔ اپرا کنی تے نیچا تک ڈڈیال سٹی بلاک۔ آمد و رفت ہوئی گئی ہے بند۔ عوام نا رار پار اچھنا ہوئی گیا محال۔ ایون کہ اتھوں موٹر سائیکل بڑا مشکل نال گزری دا جائی رہیا، بلکہ پیدل عوام اتھوں جیہڑی گزری جائی رہی نا، او بھی بڑی مشکل نال گزری رہی ہے۔ گڈیاں گڈیاں، موٹر سائیکل موٹر سائیکل، بندے پر بندہ۔ جناب کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ کوئی بھائی تو نہ ہوئے، سب آئی گئے ہو۔ چیز منگی اڑے کوئی۔ چیزاں نہ منگنے، چلو بندے ملاقات ہو جانی، خوشی ہونی ہے کہ بندے نال ملے بندہ۔ راشد شبیر۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی دے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج تساں نی خدمت چ فیر حاضر ہاں جی ایک نیا ولاگ کنی تے۔ روز بارشاں ہونے سوں بعد اج موسم فائنلی صاف ہویا ہے۔ نہیری ختم ہوئی تے لو ہوئی ہے۔ تے بارشاں نی وجہ سوں نیچے وی جنگل ہی جنگل ہویا ہوا۔ بوٹی فل فارم وچ ہے اس ویلے۔ نہ اسی بندہ پھرنا تے نہ ہی جانور پھرنا آ۔ تے بن ساڑی اس ویلے بالکل آلموسٹ ہی فل ہوئی ہوئی ہے۔ پورے علاقے ایریے نے جانور اسے بنی پر اچھنے پانی پینے واسطے تے نال ہی ٹھنڈا ہونے واسطے۔ باقی ساڑے گرائیں نے ویو نی کیا ہی بات ہے، او ہمیشہ نی طرح کمال ہی ہے۔ تے باقی ساڑا موٹر سائیکل آئی گیا باہر۔ بس اساں ہن صرف موٹر سائیکل پر بہنا ہی ہے۔ باقی بہت ہی جلد سملوٹھا موڑ چ برانڈ نیو اوپننگ ہوسی ہے پیزا ہٹ نی۔ اس طرح کم آلموسٹ ہی مکمل ہوئی چکیا ہے، ٹائلاں لگی چکی ہیں یا سیٹنگ ہوئی چکی ہے، پکھے لگی گئے، سیلنگ ہوئی گئی ہے۔ مین کہ فرش تے چھت مکمل ہوئے ہوئے، شیڈ بھی اپر پیا ہویا۔ باقی ہن بس انہاں کچن نی سیٹنگ کرنی ہے۔ تا اس تو بعد اے پیزا ہٹ ریڈی ہوسی ہے عوام نی خدمت واسطے۔ تقریباً 15 سو 20 دیہاڑے لگی جاسن۔ اس تو بعد ہور کدرا عوام جان ہی نہیں گیا، اتھے ہی ایسی ہے صرف۔ ادھر ٹائلاں لگی گیاں، کچن انہاں بنانی ہے ادھر۔ اس طرح ہن سیٹنگ آلموسٹ ہی مکمل ہونی پئی ہے۔ تا سامان اس طرح ادا پیا ہوا جا، انہاں دیواراں پر لانا رہا۔ یہ باہر واسطے بھی ٹائلاں آئی گئیاں۔ کم بہت ہی تیزی نال جاری ہے۔ بہت ہی جلد عوام کی ملسی ہے خوشخبری۔ گرینڈ نیو اوپننگ ہوسی ہے اتھے۔ تے جس نے وچ عوام بڑے بڑے دوروں ہوسی ہے، اس وچ شامل ہوسی ہے۔ اتھے تے رش ہی رش ہویا ہوا، ٹرالیاں ہی ٹرالیاں ہویاں ہویاں۔ پتہ لگا کہ ریت بجری آئی ہے۔ ویسے اساں اتھے کدے اتنا رش نہیں تکیا، اور ٹرالیاں بھی بٹیاں نال بھریاں ہویاں۔ ظاہر ہے روز بارشاں ہونیاں، کساں نی روڈ ترٹی گئی ہوسی ہے، کساں نی گیل ترٹی گئی ہوسی ہے۔ تے اے بھرائی واسطے ہی جائی رہیاں ہوسن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ماسٹر جی۔ کیا حال ہے چاچا؟ دعا کری رہا کرو۔ لبنے کونی اج کل؟ او ماسٹر جی، لبنے کتھا ہے؟ اے تھی ہے غریب خانہ جا، اے بنتا ہے، اے غریب۔ جسا فون کرو تو آخنے ہو کہ میں کھڈ تروڑنا پیا ہاں۔ تساں دنیا نے کونے پھری دیسو نا، اتھے ہی ہوسو۔ کہنے دوسراں کو ادرا جانا کونی ہے؟ نہیں جانا، تساں اتھے ہی رہنا۔ 6 مہینے رہی سو، مڑی دے سو، اتھوں لنگ سو تے میں اتھے بیٹھا۔ باقی کلو خیر ہے؟ باقی کلو خیر، کلو خیر۔ شہرے چ بھی کلو خیر ہے؟ شہرے جی، اج گئے ساں اساں، پہلے بنیاد صاحب، تساں پتہ ہے نا، ہن اللہ خیر کرے نے تیاری ہے۔ دیہاڑی رہنے تے اج انہاں نی شاپنگ کرنے تے گئے ساں۔ میں تھوڑی تھوڑی کلوز کر، پھر شاپنگ لیڈیز وی ہوئی جانی، جینٹس وی ہوئی جانی، بہوں لمبا کم ہوئی جانا۔ اس وجہ سے اج تھوڑی جی کلوز کیتی، روپیہ 40,000 خرچہ کیتا نے۔ اچھا۔ اج 40,000 میں پتہ لگا نہیں نا، اس میں ٹائم میں تھوڑی تھوڑی کرو، تو تاں نیڑا لگسی ہے۔ اے چاچا جانے نی خوشی تساں کوئی شاپنگ کرائی اس، کون کرائی اس؟ میں بتیر پھٹ گیا ہاں، میں آؤ ایک تو سوٹ کنی دے۔ رام سورج جی بیچی پٹی ویس۔ یہ پرنا ہی چاچا کنی دے یار، پرسینہ پونجنے واسطے۔ میں کندا۔ اچھا۔ او تساں نال تو ایک یاد نہ ہوا کندا سی، اس تو بعد اج میں آ سوٹ دیو ایک، 13 سوٹ کندے سی، 13 سوٹاں ایک تو فری بننا نا۔ او کدی پٹھان آخیا دجی دیساں، کدی آخیا پرنا دیساں، میں پرنا میں نہ گھننا۔ کہنے سوٹ کون لبا؟ شاپنگ خالی کرانے سا گئے ہو؟ ساری شاپنگ کرانے سا۔ سودا بنوانے سا گئے ہو؟ سودا انہیں آپو ہی کیتا، میں تو مقصد ہی رگڑیا گیا ہاں پھر، تھوڑی تھوڑی نال دا۔ باقی ڈڈیالے حالات ٹھیک ہے نا؟ ماشاءاللہ، امن ہے، کل پرسوں میں یاد ہے، ہے ویسے ہی کم۔ دو دیہاڑے پچھے جیہڑے گزرے نا۔ بڑے اوکھے گزرے۔ تے اج جیہڑا نا اتنا کونی، مگر ہے تے سکون، یہ خبر تازی تے کونی آئی۔ چلو، معاملات ہوئی جاندے، ٹھیک ہی ہے۔ پرانے بوجھے اس میرپور کوئی گرفتاری کیتی وی نے تاں۔ مطلب کہ ہر طرف کشیدہ حالات ہی ہے۔ ہاں، ادھر کوئی رٹا کیتی بھی نہیں۔ تو کوئی ہن کیا ہونا؟ کوئی رٹا تا چلو ہویا نا، کیس بچی والا، اس نی وجہ سوں۔ جیہڑا نا میرپورا نے کوئی بانے جے کسے نے گھر پولیس بڑی تھی، کندھا چھال ماری تے گیٹ توڑنا، سو سسٹم ہونا، اس طریقے نے کوئی گرفتاری کیتی وی نے۔ باقی جلنے اگے ڈڈیال شہر ہے جی، تساں کی نال چیک کرانے ڈڈیال شہرا نی صورت حال، کہ کل صورت حال کہہ سی ہے ڈڈیال شہرا نی اور اج صورت حال کیا ہے، کیونکہ پچھلے دو دیہاڑے حالات جیہڑے رہے نا ڈڈیال، او کشیدہ ہی رہے۔ آنے ہونے گوانڈیاں نے گھر بھی اگ لگی ہوئی ہے نا، تا اس نی تپش نال جیہڑے رہنے نا، انہاں بھی محسوس ہونی ہے۔ سیک تے لگنا نا، سیک تے لگنا۔ اگ لگنی، اگ پڑمبے اٹھنے، پڑمبے۔ اگ جتھا لگی ہوئی ہے، ذرا گوانڈ جا رہا نا، انہاں کو بھی نال اپنی لپیٹ چ کنی ہے وہ۔ ظاہر ہے، آنے ہونے رارے مارے اگ لگا تے پارا مارا سڑی جانا۔ بالکل۔ اتھا بھی سیم یہ چیز ہے، تھوڑی تھوڑی وقفے پر اگ لگنی، پھر سیک تا اساں بھی نال لگنا۔ ویسے چاچا، ہر دو مہینے بعد، مہینے بعد اے معاملات ساڑے ڈڈیال شہر چ ہونے رہنے ہیں۔ بس۔ اے معاملات سدھرے نہیں ہے۔ اے اللہ کرسی تے بلے بلے ہن سدھری جاسن، کہ ہن ساون بھادرے ختم ہوسی نا، سردیاں دے اندر بڑی جاسن کون لکھن گے، گرمیاں چلو مچھر بننا تو چلو ٹھیک ہے۔ کہن گرمیاں چ تپش زیادہ ہونی ہے، سورج سوا نیزے پر ہونا ہے، تاں اس وجہ سے اے معاملات ہونے ہیں۔ سردیاں عوام ٹھنڈی ہوئی جانی۔ ٹھنڈی ہوئی جانی۔ مان چوک چ اس ویلے حالات بالکل پرفیکٹ ہے، امن شانتی ہے، اس طرح نے کوئی حالات نہیں ہے جس طرح نے حالات خرابی سے بعد ہونے ہیں۔ اتھا بالکل آرام سکون ہے، امن ہے، شانتی ہے، عوام آئی رہی ہے، شاپنگ کری رہی ہے۔ السلام علیکم۔ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. پاپے کیا حال ہے؟ شکر الحمدللہ بھائی۔ پاپے نا ناں کی ہے؟ محمد یاسر۔ کہہ جاؤ سوں؟ کہہ جاؤ سوں؟ چکسواری۔ اچھا، چکسواری سوں۔ اتھا کتھا رہنے ہو؟ اتھا کرنا شاپنگ کرنے تے آئے۔ شاپنگ کرنے واسطے آئے ہو چکسواری سوں؟ کیا وجہ چکسواری سوں ڈڈیال آئے ہو؟ ادھر وی شاپنگ کرنے، ادھر وی وہ کرنا ہے، ادھر کر سکتا میں۔ اچھا، آئی جو کری۔ اساں تکیا ڈڈیال عوام چکسواری جانی ہے، چکسواری عوام ڈڈیال اچھنی ہے۔ بس فیر قدرتی نظام ہے، نصیباں نی گل ہونی ہے۔ باقی کیسا لگا ہے ڈڈیال؟ ماشاءاللہ، خوبصورتی ہے، اساں ناں آزاد کشمیر ہے ہی خوبصورت ہے۔ بالکل جی، اس وجہ سوں اس کی آخنے جی جنت نظیر۔ ٹھیک ہے، جنت نا ٹکڑا ہے۔ ہاں، بالکل۔ باقی ماشاءاللہ اساں چیک کری رہے آں جی، زمان چوک چ محفلاں لگیاں ہوئیاں، رونقاں لگیاں ہوئیاں، عوام آئی رہی ہے، شاپنگ کری رہی ہے۔ جتنا رش شام نے ٹائم ہے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ مین زمان چوک نی کیا ہی باتاں جی، کیا ہی باتاں ہین۔ باقی خان صاحب بیٹھے ہوئے، منہ اگے پرنا رکھی دا ہے۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ پریشان لگنے ہو تساں؟ آم تساں بیچی رہے ہو، خوبانی تساں بیچی رہے ہو، سیب تساں بیچی رہے ہو، فیر وی ناخوش ہو؟ شکر ہے، شکر ہے، ہر حال۔ شکر کرنے پئے ہو۔ صحت پاک ٹھیک ہے نا؟ کاٹھی نظر اچھنے اتھے گڈی پر۔ گرمی ہے نا۔ پھرنے ترنے رہنے ہو، چل آؤٹ وی کرنے سا جانے ہو۔ اے خان بجھنا نہیں، اس کی آرڈر شارڈر دیو، جگہ پر اپنی پر اٹھا ہے۔ صحت پاک ٹھیک ہے نا؟ امن شانتی ہے نا؟ تے باقی ہن جلنے آں جی شہرا اچ وی، تساں کی زمان چوک نی صورت حال چیک کرائی ہے، اتھا تساں کی ڈڈیال شہرا نی صورت حال چیک کرانے کہ اتھا جیہڑی صورت حال ہے، او سیم ٹو سیم اسے طرح ہے یا اس تو ڈفرنٹ ہے۔ کشیدگی سوں بعد ڈڈیال حالات مچ بیٹر ہے۔ عوام ڈڈیال شہرا نی جانب جائی رہی ہے شاپنگ کرنے واسطے، خریداری کرنے واسطے۔ تے ڈڈیال سٹی چ رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ عوام اس ویلے فل بزی ہے خرید و فروخت وچ۔ رش بہت ہی زیادہ ہے شہرا وچ، بہت ہی زیادہ ہے۔ اتنا رش اساں دیہاڑی نے ٹائم نہ تکنے جتنا اس ویلے شامی نے ٹائم ہے۔ ماشاءاللہ، منی برمنگھم، ڈڈیال سٹی۔ آہستہ آہستہ اساں آڑا جٹاں سوں ڈڈیال نی جانب جائی رہے ہاں۔ توڑو توڑ اساں جتھا وی کیمرہ ماریا نا، تکیا نا، اتھا اساں کی رش ہی نظر آیا ہے۔ ماشاءاللہ جی، ماشاءاللہ۔ پاپے ہوراں ساری ملاقات ہوئی ہے، اچانک ہی اساں تکیا، پتہ نہیں لگا اساں کی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جناب، کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ بس، کیا حال ہے؟ کوئی بھائی تو نہ ہوئے، سب آئی گئے ہو۔ چیز منگی ہونے کوئی۔ چیزاں نہ منگنے، چلو بندے ملاقات ہوئی جانی ہے، خوشی ہونی ہے کہ بندے نال ملیا بندہ۔ انہاں کی پتہ سی، پچھو منیر صاحب کولوں، عطا صاحب کولوں، کس طرح جناب گھر آئے۔ ہن ماڑا کم تے نہیں جگہ جگہ ملنا، شارٹ ٹائم سا۔ اچھا۔ کیا کرنا، اور سناؤ؟ کتنا ٹائم ہوئی گیا، کتنے دیہاڑے رہ گئے؟ سر، 10-15 دیہاڑے ہوئی گئے، تے دیہاڑے 4-5 رہ گئے۔ اچھا، اچانک ہی آئے ہو؟ اچانک، اچانک۔ تے کیسا ٹائم گزریا اتھے؟ الحمدللہ، بہترین۔ پسند کیتا نے؟ بس کم کم ہے، پیسے، اور کچھ نہیں۔ لائف ہی صحیح ہے، زندگی ہی صحیح ہے۔ لائف پاکستان ہے، بس۔ بھائی دس رہے تھے، چلو ملاقات ہو گیا۔ گرمی رولے سارے آخنے، لیکن مزہ ہی ہے۔ بالکل جی۔ اتھے ہر سہولت ہے، لیکن مزہ کوئی نہیں۔ پیسے تو کمانے پئے نا، پونڈ چھاپے ہو سارے نا۔ پیسے کی گل ہے، بس فیر ٹھیک ہے۔ سال وچ پورا ہو گیا نا۔ الحمدللہ۔ بہت ہی زیادہ رش ہوئی گیا جی، بہت ہی زیادہ رش ہوئی گیا۔ ٹریفک جام ہوئی گیا ڈڈیال سٹی وچ، نہ بندہ پار جائی سکنا تے نہ ہی رار اچھی سکنا، ایون کہ اتھوں موٹر سائیکل نہیں گزری سکنا پیا، اتنا زیادہ رش ہوئی گیا۔ ڈڈیال سٹی اس ویلے فل بلاک ہویا ہویا۔ توڑو توڑ تساں چیک کرو۔ اپنا کنیتا نیچا تک ڈڈیال سٹی بلاک۔ آمد و رفت ہوئی گئی ہے بند۔ عوام نا رار پار اچھنا ہوئی گیا محال۔ ایون کہ اتھوں موٹر سائیکل بڑا مشکل نال گزری تا جائی رہیا، بلکہ پیدل عوام اتھوں جیہڑی گزری جائی رہی نا، او وی بڑی مشکل نال گزری رہی ہے۔ السلام علیکم جناب والا، کیا حال ہے؟ اساں ٹھیک ہے، تساں ٹھیک ہو نا؟ میں ٹھیک ہاں۔ آج ٹھیک نہیں لگ رہے، تساں روڈا پر کھلتے ہوئے۔ میں روڈا پر کھلتا ہوا، میں روڈا کھلی ناں تے عوام کی صورت حال چیک کرائی رہیا ڈڈیال سٹی نی۔ اپنی احتیاط ضروری ہے، تساں اس نے کمیونٹی تک میں سائیڈ پر کھلتا ہاں۔ امن۔ کوئی جائی رہے ہو؟ خیر ہے؟ اچھا، چل کرنے سا جلے ہو۔ میں اے چیک کرائی رہیا عوام کی، اے تکو کتنا زیادہ رش ہے کہ ٹریفک بلاک ہوئی گیا۔ گڈیاں، گڈیاں، موٹر سائیکل، موٹر سائیکل، بندے پر بندہ۔ ڈڈیال شہرا نی سنکھیا بھائی ہے، جدھر جائیے ہر طرف رش ہی ہے۔ ایون کہ پیدل اتھوں جیہڑی عوام لنگھی نا، او وی مشکل لنگھی رہی ہے۔ موٹر سائیکل ہی موٹر سائیکل، گڈی ہی گڈی ہوئی ہوئی ہے۔ دو دیہاڑے جیہڑے کشیدہ حالات رہے نا، اس تو بعد ڈڈیال سٹی وچ بہت ہی زیادہ رش ہے، بہت ہی زیادہ رش ہے۔ عوام باہر نکلتی ہے شاپنگ واسطے۔ باہر نکلتی ہے عوام۔ ڈڈیال شہر وچ پئی گئے رولے۔ عوام نے سکھ نا سانس کہندا ہے کہ ڈڈیال دے حالات بہتر ہوئے تاں اساں باہر نکلتے آں، پر حالات بہتر نہ ہونے سن تاں ڈڈیال سٹی وچ کتھے اچھا جائی سکنا سی۔ اے جیہیاں رونقاں کتھوں لگن؟ اے رونقاں اسے ویلے لگ سکنیاں جسے امن ہویا، کسے جگہ وی۔ اے توڑو توڑ تساں سٹی وچ چلے جاؤ، تساں کی اے رونقاں نظر ایسن، بالکل سیم ٹو سیم اسے طرح نظر ایسن۔ رش کافی زیادہ ہے۔ توڑو توڑ تساں چیک کری لو کہ کتنا زیادہ رش ہے ڈڈیال سٹی وچ۔ ڈڈیال آخری سرے تک تساں کی رش نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اور رش اسے وجہ سوں ہے کہ ڈڈیال سٹی نے حالات بہتر ہے، امن ہے، شانتی ہے، سکون ہے۔ اس وجہ سوں چاہے مین روڈ ہوئے، چاہے گلی ہوئے، ہر طرف تساں کی امن شانتی نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ عوام فل بزی ہے شاپنگ کرنے وچ۔ مین رش اساں مین روڈ پر ہی چیک کری رہے ہیں۔ اے ظاہر ہے رش عوام نی وجہ سوں ہے، کیونکہ عوام باہر نکلتی ہے، ظاہر ہے رش تو ہوسی ہے۔ اور جسے ساری عوام کٹھی باہر نکلے تے فیر ظاہر ہے اے جی رش نی صورت حال بنی ہی جانی ہے۔ نہ صرف اساں اس مین جو رش چیک کیتا، بلکہ اساں سائیڈ ایریا چلے جاؤ، زمان چوک چلے جاؤ، آڑا جٹاں وی ایون اج رش سی ہے۔ اور رش اس وجہ سوں سی ہے کہ عوام اچانک اور کٹھی باہر نکلتی ہے۔ کیونکہ اس ٹائم بزارے وچ گرمی کونی ہونی ہے۔ گرمی نہ ہونے نی وجہ سوں عوام ظاہر ہے شامی نکلنی ہے باہر، تو فیر ظاہر ہے بزارے چ رش تے ہوسی ہی ہے۔ باقی پچھلے دو دیہاڑے جیہڑے ڈڈیال سٹی چ گزرے نا، او اللہ اللہ کری تے گزرے کہ ڈڈیال نے حالات بہتر ہوئی جان، امن شانتی ہوئی جائے، تے بندہ فیر ظاہر ہے ایزیلی سکون نال باہر اچھی جائی سکنا ہے۔ ظاہر ہے امن شانتی نہ ہوئے تاں فیر باہر وی حالات خراب وی ہونے، گھرے آلے وی آخنے کہ ٹیمے نال گھر آئی جائے، نہیرا ہونے سوں پہلوں۔ ظاہر ہے امن شانتی ہوئے تاں بندہ فیر ایزیلی سکون نال باہر پھری تری سکنا، چاہے نہیرا وی ہوئی جائے۔ ظاہر ہے علاقہ اپنا ہونا ہے، ایریا اپنا ہونا ہے، اپنے لوگ ہونے ہیں، تاں فیر بندے کی کوئی خطرہ نہیں ہونا ہے۔ ڈڈیال سٹی وچ تعمیراتی کم وی جاری ہے، کم کاج وی ہوئی رہیا، سیٹنگ کری رہی ہے، عوام پلازیاں کی سیٹ کری رہی ہے۔ اے ظاہر ہے جا باہر خالی سی، پارکنگ وغیرہ بنائی رہے ہوسن، کپڑے شپڑے لانے ہوسن، جا بنائی رہے ہوسن۔